Oh non, lè bon vîlyo remîdo. On gaillâ que l'ètâi malâdo avâi dû consurtâ lo mâidzo que lâi baillà on ordonnance à fére prèparâ tsî l'apotiquiéro. Mâ quand vâi lo remîdo, que l'ètâi onna botoille pllieinna d'on affére dzauno tiola, qu'on arâi djurâ que l'ètâi dâo lizé, lo gaillâ, que l'ètâi prâo dolyet, s'ein dègottà, et diâbe la gotta que s'ein eingozalà. Tot parâi, quand bin mîmo ne preind pas clli remîdo, coumeinçà à allâ mî et fut binstoû tot garî. Et adan, reincontre on dzo lo mâidzo que lâi fâ : Et pu, sti remîdo, a-te fé dâo bin ? Oh, d'estra ! Ah bon ? Et guiéro âi-vo prâi de clliâo botoille ? Oh, n'ein é min prâi. Et adan, porquie mè dite-vo que cein a fé dâo bin ? Bin oï, que l'è veré que n'ein é min prâi. Mâ mon oncllio a voliu ein agottâ yena, et l'ein è moo. Et l'è mè que su son iretié.